Dayang nabituanan, way na nagpakakinam, way na nagpakananam. Sa' amu in hinang, ba yari na ha abuhan. Andu', dayang, in kakahuy-kahuyan ini kulang na isab, waray da mapuasa. Ay, malurag ku ini. Du, wayruun pa biya' paunu-paunu ta ini, waray da puasa. Wayruun, bisan da in manga kasukal-sukal, manga kasin-asinan ini. Kabugas-bugasan ha, bisan in mapa-mapa karulaw-dulawan ini. Katu' ku na yutu', papamutun ku lahing, biya' na kabati' na baha' yaun, biya' na hataas suga. Paisut pa isab awn biya' manga pangadjal-ngadjal namu', lana-lana hugku, da aku kumawa' mamut lahing, dang yutu' Baggul, awn na bay Baggul ini. Baggul! Ay, utara na isab. Kalu-kalu mamunga. Wa, nanugtug dang imamanggis ku ini. Kay sutin bu. Amu ini namu' duyan hibakka. Namu' pasay ni bangin namu' biya', ipasinsu niya aku yaun. Wayruun mari nakababati' Baggul ini. Mari yaun mimisu kalub kulabu yaun. O, ya Baggul, bati' na kaw tu. Taktakan na in kulabu, pungan na in tanju'. Yari undurugsu, pusaka parang yapu. Ay, bati' na ini nagluluku. Unu na baha' ini, bati' na kaw, dayang. Sintakan na in kulabu. Oy, may makan. Bati' na kaw madtu, pamut na kaw madtu lahing. Alu ku na kunu', kuha na ni, sintakan na in kulabu yan eh. Katu' ikaw puti kita lahing ala na hunta. Kami samba way klas ha, nagbahu na kampangak, mari ku nag-ihi' kami ha baluy. Katu' na kaw ha, alu ku nun taray makuha nini, biya' mataas na in suga kulabu ini. Wayruun lang manga nalulukun. Puno na isab. Puti kita madtu lahing, katu' na kaw pa lawm kalahingan. Wala isab pila na tu. Mataas na ba suga, di' ku na kaingatan bang lisag pila. Katu' na kaw kita na, wayruun lilus ta, wayruun diyaman. Katu' na kaw puta na madtu. Ayaw na maghiluhala' ba. Ay, sutu di' na, ini, amun kahapun in pagsawak tubig, in paglahing, in pagkatan, paggata', paglana, pag-ubus. Ira pa ba tau atu na in tabagian? Bisan in mati nila stay na wayruun. Biya' ha ini, mataas na ra in suga, makabati' sa bang mu biya' anak mu piyara ra kan, bisan sa uruhun. Bang anak mu, biya' na ha ini, kay bukatan ini hinang maglupi, di' bisan magmumusing kukulangan, yadtu na, hindi, piyakira ba yadtu timara na isab, bang mu pag-amahan, biya' na ha ini, miyag na in habay, magmula ku anak ku ini, tunga na ku mautas. Takut-takut tuud in nagkarakkaram. Mapuaw kita biya' ini. Kung na kita nagpasarap. Sana all. Takut-takut tuud. Kusug manuk sa tubig ni anak tunggal na ram. Way misan taymanghud, way mayruun makatabang katu' ini. Puro na lang aku. Katan, kape puro. Puro kape. Aku na lang palagi. Dayng sa math, sa English, Filipino, aku na lang. Ina'! Ina'! Yari na in sili' mu! Amun binuhusan, wayruun iyuli'. Ay, ari na kummi' na ini. Wayruun na, piyagkapu-kapu na. Biya' na ha ini lang, magbukun na mabiya'. Magmula aku. Amun isukbaran biya' ha ini, makakuha. Bisan di' makauwan-uwan, di' tuud di' sa mangkat. Kaya kaya na baha' yadtu? Yadtu na isab nagtabiw, unu na baha' yaun? Kita-kita ku, urul-urulun ku na ayaw. Katu' ku na. Talusun ku in hinang ku. Ina', yari na in sili' mu, amun binuhusan ni Mirang. Yamu Mirang, yari na. Pag-uus aku na in pag-amahan mu na sab. Uus mu in pagbusin manga kapanya-panya, mamut pa aku lahing. Hoy, tagari ba aku. Tara tuud sin topic ilang kaw. Lagi' ku, mu kuni pa aku ti lahing, bisan yung ganapan mu, titipun ku. Mayta' mu dahun lumayu'? Ang kanay pa. Mayta' ilang ini sila mamut lahing? Bukun ku hipahakut pa malayu' in lahing, papamutun kaw, katu' kaw pamut. Katu' mu na dahun in titipun. Ah, biya' yadtu. Katu' na kaw layu', unu ba? Pangati ku sa mamut aku lahing. Ang kamu kung dagdag na kulay. Nangalod ja ku, di' mu pa kita painumun na kawa. Takut-takut ku, di' na dayang, mga lumukay na, plakingan ku sa iyo. Ngong, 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 makaruwa-ruwa tuud. Ay, pa kita nagkainom, dako na kita. Lahing. Lahing isu na wain. Na. Di' na kita pag-amanin, ada yang matay. Ikaw. Itun ku na in amun lahing, lukaw na titiput-tiput ku, kalu-kalu kaganapan. Lugitun ku, kalu-kalu ra man, sabi awn pa'y kapangganap-ganap puasa na. Wala' ini maha puasa. Wah. Wa' tuud kaya, wala' tuud kaya pag-usahan ni mamangis ku ini. Kaya rula ni makarun. Ay, ay, kamping kapi hari ha ini. Kada aku siya naglawag kaymu didtu at takas ba, wala' kaw didtu. Kari kaw, kari kaw, kari kaw. Ay, ay! Utu', bago! Mayta' na isab, Allah, ma-stress aku kaymu. Mayta' in lahing ku yan? Allah, bang biya' na han. Mayta' ya ila, Allah. Biya' na han ku sa lulugitan. Allah, bang biya' na han. Oh, sorry. Kita' mu in iru' ku yaun, ay, pingkapi. How no? Di' sa' awn kaina, pangati ku. Piyajajakahang. Pangati ku sila. Pangati ku sila in hinahulug dayn duun, tirahugan na. Ka na kiyawa' ku. Ini ku, ini kita' mu na masakit ini na, masakit na wakak ku. Kita' mu in pingkapi yadtu, nagjajaka siya yadtu. Kita' mu nga nagpingkapi. Pingkain na sipak niya. Hangkan na in pingkapi. Yan lahing ini. Ini ku, ini biya'. Hisiyu in nagda kaymu pakawa'? Ini, dayang. Aw, hinang mu. Na, uy, ta sa tu sala' niya. Hinang mu. Biya' ini na. Mangawa' man aku. Mangawa' na aku mali balik, ha? Manglawag aku balik, punun ku man. Sari na, manglugit man aku sa kaing. Pagpuasahan hinang mu. Ha? Paggata', paglahing. Pag'unu? Ipaglana. Ipaglana na, apa? Uy, na sa tu parakala' niya. Tau na hinang mu, di' makakuan mari. Ito, bay. Ada hang ku flower. Ito ba nang kukuan sin mga mistikero yadtu piyagkulangan ku? Kulambo? Ah, na. Kuan. Jadi ini, kabantu, katong ku pa, bay. Ah, kadtua. Ha? Kadtua bat ku tiyu' sisili. Isa na ku. Ha? Kadtua naman. Ay, bang kaw magbichara nagkikid, di' ku kahati. Wala' ba? Kadtua naman ku madtu. Bay, hablad. Ha? Hablad. Na, ipangati mu. Na. Bisan in kain, yapas aku sin. Biya' ini na. Asal da, yapas kaw. Nati, takaran ta na rin, maglukay-lukay na. Kwasal da. Makurul da sa mari, ha? Ah, hati na, ha? Takara ta na rin, ha? Eh, nanigang na ra in jambangan ku ini lugay si Lutara, way da piyagkabubuan. Na, baya' na kaku' nanigang, eh. Way pakarul mu kasi bata-bata ini, urul-urulun ku na amat. Turing pa ini kay, namatas na in suga, way na kaw namut lahing. Kawa' na mu tu katan, kawa' na. Kaku' na ini katan? Ah, kawa' na. Na, yes, ku. Kada way tagaran, bat yaun na isab nag-story. Anay ba, naputsi na anak ku. Ha, kada ra way tagaran, bat di' na isab nag-story si Maas yaun. Oy, utu'! Mataud na ka naput mu lahing. Ay, di' ba susug ba ini? Eh, ku magsulga-sulga ba aku? Liugayan ku, mayta' ku liugayan. Ay, naku, magpabay na ku. Liugayan. Ay, no, pagkari ku. Mataud na put niya. Wala', pagkari ku. Piyuputput ku yan. Okay, pwede. Majari, kiyakawa' niya na. Lalo, loko ka niya, bang harap na loko ka niya. Way, pangati ku nahulug din na tinawagan. Ah, nahulug ba, maray'? Wala' ba kaku', piyuputput ku. Kaymu na isa, kaymu sa katan. Amu sa nindi diha kuan ini, ha, singan. Lanahun na mu na ba? Ha? Lanahun na mu. Na, biya' ini na, pagbay ka kakulog ku. Ah? Kaina, ikaw in nagdaak, naloko bilang daak. Ha? Na, aku tu, tanaw tu. Ah, aku tu. Ay, naku, balik kung tabak. Biya' ini na, ha, kita' ku lasa ku kaymu, ha? Ay, naman ba ku maglasa-lasa? Ina', lasa ku kaymu. Paka aku na ini katan kaniyu, yatu tapak ku. Ay, di' ku na tapak. Warayaw. Ha? Ito, magan kita. Ha? Ah, ha? Magan kami. Wala', ikaw hadja. Aw, aku hadja. Iya, papagdaw. Ah, way makara sin kuan ini, way. Harap ta naman tu, labay ta, harap naman tu, way makara, na, apa? Ah, pabingan na, wala' makara sin kuan ini. Ha? Pabingan in karita. Oh, cukup na ini. Ah, balik ku na mu man. Na. Atu na ka kami mu. Tangad ku, tangad ku. Ari, ari, tu na ku, ari, tu na ku sumakat. Ah, apa, pabingan ku. Di'. Labi, ha? Sulga ku. Ay, lo. Di' ba, para buntul, ha? Pabuntul-buntul ku bihan, ha? Wala', eh, di' aku maka, masakit na, sakit na mahawak aku, kuan. Lasa ini lasa ku kaymu. Bisan siya, bisan siya mabugat. Wala' pa ba? Bisan. Makara pa, makara. Na, na, na. Karana aku, mulahutan aku. Mulahutan aku, Maas. Di' rupang muto na aku na in humul-humul.